Hello ripengrang, sakantiko rimchaksoenga ia angni gitalgipa videona. Ripengrang, ian Balalgre songoniko kobolko man·soenga ripengrang. Ian aiao man·begipa dukni. Uan buringoni mongma mangsa an·chingni A·chik jat me·chikma saksako, an·chingni ma·gipako ka·saninggija dake, kal·ake donangahamo. Aiao man·pile ia noktangna dukni ong·a ripengrang. Na·simang da·o videoni clipsrangko nikangna gita man·gen. Na·simangna anga joljol videorangko mesokatenga ripengrang. Uni ja·mano anga na·simangna bang·gija aganataniko dakgen. Ade, kon siya. Iya, gemikan rekil ha yukti ya. Ripengrang, na·simang videoni clipsrangko nikangna gita man·aha. Ian aiao man·begipa duknirang ong·aha. Uni gimin angade indake aganatna ska, mongsongbate ia Wildlife Departmentni manderang, na·simangara ia matburingko maina nirokjaenga, maina sandijaenga? Na·simangara A·chik a·songosan ong·aigija dingtang dingtang biaprango indakpile manderangko kal·akenga, manderangko so·ote siatenga. Uni gimin angade na·simangko indake mol·molatenga. Na·simang man·a dipet, ia ka·saninggijagipa, mandeko so·otgipa mongmarangko man·a dipet na·simangni bilchi na·simang jekoba dakbo. Ong·jaode A·chik a·songo inditan manderang gimangenga, siangenga, nosto ong·enga. Iarangko nike bang·a manderangan duk aro mikchiniko man·enga. Uni gimin ripengrang, na·simang maidake nika, na·simang comment sectiono na·simang janapatpabo ba u·iatpabo. Uni gimin ia videoko namnikgenchimode na·simang share ka·bo aro like ka·bo. Iasan ong·aigen da·alni videode, nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mittelna gita kusi ong·a, pilakkon mittela.